дийца ваьлча, кхин гӀуллакх ца хилча, цӀерга а кхоьссича, тӀаккха паччахье а даьлла, тӀаккха дӀакъаьсташ вац, цхьаннахьа воьдуш вац ИбрахӀим. Амма маца ваха иза? Хьажахь, маца ваха иза? ХӀинца мишта тӀеделира гӀуллакх? «لئن لم تنته لأرجمنك». Хьо дӀа ца сацахь, ас тӀулгаш тоьхна вуьй хьо. Хьан боху иза шен чуьра дас? Ас тӀулгаш тоьхна вуьй хьо, хьо кхин вистхилахь. Ахь кхин сан Деле багах бахахь, ас хьо тӀулгаш тоьхна вуьйш ву хьуна. Дика ду, таппа алий, чохь Ӏад Ӏийчахьана ваьллий хӀинца кхидӀа? Ца ваьлла. «واهجرني مليا», суна дӀагена валахь. ДӀавалахь сан бӀаьргаш тӀехула. Аравалахь кху чуьра. Кхин суна оьшуш вац хьуна хьо санна волу кӀант. Араваьккхи иза дас. Дас эккхий иза. ХӀинца ди ИбрахӀим хӀижрат. ХӀинца къаьсти и цу ширк дечарах, цу ширканах дӀакъаьстина, дӀа хӀинца ваха иза. ХӀинца эли цо: «وأعتزلكم وما تدعون من دون الله». Со дӀакъаьстар ву-кх делахь. Шух а, Дела воцчуьнга аша кхойкхучух а со хӀинца дӀакъаьстар ву-кх аьлла. Делахь и дӀавоьдучу хенахь цуьнан хилла долчу гӀиллакхе хьажахь. Дас эккхийна, араваьккхина, долара ваьккхина эр дуй вай? Ша дӀахьажочу хенахьа, ИбрахӀиман тӀаккха а долу гӀиллакх муха ду? НеӀарш тӀе а етташ, со шуна дика лууш вара, хӀинца кхидӀа шайна луъург де, Ӏуьнкур хӀитта аьлла, ара ца вели ИбрахӀим. Мелхо а: «Саламун Ӏалайк», Делера салам-маршалла, маршо хуьлда хьуна. Маьрша вохийла хьо, маьрша вехийла хьо. «سأستغفر لك ربي», сайн Деле ас гечдар доьхур ду хьуна. ДӀавоьдучу хенахьа. Ва, хьо цӀен тӀера ваьккхина, хьо махкара воккхуш, хьо аравоккхуш, хьо эккхош волчуьнга боху Ӏа иза, боху. Иштта гӀуллакх цу тӀе даьлча, тӀаккха: «وأعتزلكم وما تدعون من دون الله». Шух а, Дела воцчуьнга аша доьхучух а дӀа-м къаьстар ву со хӀинца, олий, ИбрахӀим дӀавоьду-кха, аццехь доккху цо хӀижрат. Цундела цунах вайна, вай оьцуш болу пайда, вай эца безаш болу пайда хӀун бу? Чохь баккхийнаш, я юьртахь-махкахь ширкаш ду деш, бидӀаташ ду, царна юкъара дӀаваха веза со, аьлла, ара а иккхина, дӀавахар хила безаш бац некъ. Мелхо а собарца царна юкъахь чекхвалар. Уьш кхето хьажар, цаьрца болх бар кӀеда-мерза, хаза дуьйцуш. Хаза дуьйцуш цаьрца и Делан дин дӀакхачо хьажар цаьрга массо а агӀор. И бу нийса некъ. Ширканах, ширк дечарах дӀакъаста аьлла, АллахӀа аьлла, хьо нийса кхетаме ма веъне, хьо ведда дӀавоьдуш хилча, и ширк деш берш кхета хьан бо тӀаккха? Уьш метта хьан балабо? Уьш сама хьан боху, царна тавхьид хьан юьйцу? Царна тавхьид хьан Ӏамайо? Цу ширканера, цу бидӀатера уьш хьала хьан боху? И ду чӀогӀа тидаме кхета дезарг. Вайна юкъахьа чӀогӀа доккха лазар хилла лелаш дерг а ду хӀара. ДӀакъаста кийча ву хӀора а, хӀижрат дан, ведда дӀаваха, шен цӀерниш охьакхесса. И уггар хьалхара хӀума ду хӀоранний аьлча санна. Амма иза гуттар, иза уггар тӀаьххьара дерг хила дезаш дерг ду. Уггар тӀаьххьара хила дезаш дерг ду иза. ИбрахӀиме мичахь хили, хьажахь, иза? Ша вер тӀе даьлча, ша араваьккхича. Иштта вай пайхамар а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха хилира? Цу Макки охӀлунах, цу ширки охӀлунах, цу ширканах дӀакъаьстина, хӀижрат дина, араваьлла, дӀа маца вахара вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? ТӀаьххьара хӀара вен кхуьнан хӀусамна го бина уьш охьахевшича. ХӀинца вер тӀедаьлча. Муса-пайхамар маца вахара дӀа? ХӀинца вер тӀедаьлча шен гӀуллакх. Вер тӀедаьлча. Хьо вен кечлуш бу хьуна нах аьлла. Шена хабар дохьуш стаг веача. Аца вуьйчу дӀа. Хьо кхетам чу ма веанехь. Хьайн товхьид йовза ма йолаеллехь. Аллах ширканах дӀакъаста боху, ширканах, ширк дечу охӀлунах аьлла. Уьш охьакхиссина, хьо дӀавахча хьуна чекхдолий иза тӀаккха? Уьш мичара кхета беза? Царна стигалара цхьамма чу мохь тоха беза? Муха йовза еза царна и товхьид а, и ширк дуй а, цу ширках дӀацӀанбала а, мичара хаа деза царна? Товхьид мел йовзинарг а уьш охьакхиссина дӀавоьдуш хилча. Вай хӀара дуьйцург а чӀогӀа вайна юкъахь лелаш долу лазар ду. И лазар мичахь лелаш ду аьлча, оцу цхьа махкара араваьлла дӀавахара а ца дуьйцу вай, и ма гуттара а тӀехдерг ду, хӀара иза а цу юкъара далахь а. Шен чуьрнаш охьакхиссий, дӀабоьлхуш берш дукха гина-кх вайна, чӀогӀа дукха. ДӀабахахь, ва муха дӀабахахь, ширк деш бу уьш. А Аллаха ширканах, цу ширки охӀлунах а дӀацӀанло ца боху вайга. Ца боху иштта-м. Ширк деш бу уьш аьлла, селхана ширкан юкъара хьалаваьлла волу хьоьга вадий дӀагӀо дера ца боху цхьанна меттехь. Селхана ширканера хьалаваьлла волу хьо, тахана хьо а ма вац цу ширканах дӀацӀанвелла. ХӀунда аьлча хьуна и ширк довза а ца девза хӀинца а. Хьуна и хьайн нахана юкъахь лелаш долу ши-кхо хӀума девза цу ширканах. Ай ширка дукха дакъош ду цу юкъахь, дукха хӀуманаш ду. Уьш хьуна довза а ца девза. Хьайна девзаш долчу хӀуманна тӀехь ширк хьайн чуьрчаьргара даьллера аьлла, я къоман юьртара даьллера аьлла, уьш охьакхиссина, хьо дӀа муха воьду тӀаккха? Цундела и пайхамарийн некъ бац. Иза бусулба дин кхетам а бац. Мелхо а, уггар хьалха цу шен чуьрчарна а, тӀаккха кхидӀа шен юьртана а, махкана а и ширк довзуьйтуш, и цу ширках уьш дӀацӀанбан гӀерташ, товхьид царна хьоьхуш, царна юкъахь болх бан безаш ву. Уьш ширк деш бу аьлла, шен чуьрнаш балахь я къам далахь, цу ширкаш юкъахь Ӏа ца лаьа шена аьлла, уьш охьакхиссина ведда дӀаваха везаш вац. Масаллина валош верг даиманна и болх лелочара ИбрахӀим ву, амма ИбрахӀим муха вахана, маца вахана хьажахь хьо. ДӀавахале а, цу нахаца цхьаьний цуьнан хилла йолу юкъаметтиг хьажахь хьо, муха кӀеда-мерза хилла, муха гӀиллакхехь хилла. ТӀаьххьара кхин ца хуьлий даьлла, ша вер тӀе а даьлла, ша дӀавоьдучу хенахь а цаьрца муха гӀиллакхехь хилла. Саламун Ӏалайк. Марша Ӏойла хьо. Саастагъфиру лака Рабби, сайн Деле гечдар доьхур ду ас хьуна. Сайн Деле неӀалт доьхур ду ас хьуна, ца бохура ИбрахӀима. Дала и неӀалт доссадойла шуна тӀе, шу боьха нах ду, шу ширкаш деш, ца бохура ИбрахӀима. Дала Ӏазап доссадойла шуна, ца бохура. И вайн юкъахь лелаш долу тахана цхьацца болу божарш духкуш долу и бабушкийн сардамаш а, уьш ца дохкара, пайхамарийн гӀиллакх дацара иза. И сардамаш ца дехара стаг Ӏесаваьлла вара аьлла, галваьлла вара аьлла, ширк деш вара аьлла, керста вара аьлла, и сардамаш бабушкаш санна ца дохкара, пайхамарийн некъ бацара иза.